Bái, maiyafuain keén de, maiyafuain kiyór nan de, ekká hoó sai. Maiyafuain óilde bái beggor nan. Maiyafuain kiyór nan de bái, beggor nan. Tui zibonot tó mafi nofaribá. Duniyar maze bekkí mafi failleyó maiyafuain loi mafi nofaré né ki bái? Tui maiyafuain dóilla beci ocanti faiya bolla. Maiyafuain de zaré de, ítare beggín de. Beggín de? Ki ki de de bái? Ar ekká hoó na. Ar zaré no de, ítare mesejor riplai de no de. Ó, bái, tui maiyafuain loi beci hostot asó bolla bái. I love you. Tui ki biri hós né? Biri no hái añí, sigaret hái de. Deli howa hós? Deli dui tin fekét hái de eri. 10 12 bari biri hái mani, ite bái tui icce dhor manúic. Durori, edin kebá hoós? Hoós na? Ki hobi? Tor I love you too. Tui añáre endilla muhábbot gorós de? Hé? Ki salor raindó de iín? Í honor raindé de, zara furun. Mozar hañsa óddo nái. Bála bála aní nodilé hoçé faiyum añí. Boórottú diyá gusto aní rañdí nofaros. Toddóil beçaré bát dibar dorhar nái. Addól beçaré bát donor dorhar nái de. Toréilla beçi dorhar nái beçi. Zagói. Yáwa, tuñí ki ekká hoóila falla maiyafuaindór befare? Ítara hotó, Allah maiyafuain killé duniyat aní de. Juan juan fuain, bekkún borbad goríbolla aní diri. Ki hoódde? Maiyafuain óile duniyat keén asti? Añár dadaye hoiyé de, Allattú bóle kúzi óre maiyafuain loiyé. Tói etolla añára yó Allattú kúzi óre loiyum maiyafuain. Aiccá, tora kissú kissú beça ókkole same age maifua killé biyé goros de? Gom lage de tói lari. Te bála lage de iriwa. Eilla same age ola zodi same boc ola biya goille gom lage. Mane tora classmate ore killé biyé goros? Tora to ki dorhar? Keén ki, ke ho? Keén dorhar? Hondilla dorhar hoóni baro niki one? Sabot foriyóre abegor théla tora classmate biyé goros? Ami tomakke sára basbo na hoiyóre dóri 26 bosór. Tor- Tora to hoós. Sóñço fuain añára biyá goittám no. Bou zuwa foribó. Bou saáti gilé aimma hoós de. Tor boiyos 26 bosór. Toi abegor thélat modi foriyóre biyé gorí felos. Toi biyé goríyore ekbare cántit tákos, só sát bosór. Toi cántit no táki ocántit tákibo niki? Cántit to oboicói tákibo. Kiyá aiba bútor ros kos asé de tállai. Tor ekbare bout bála lage, ekbare notun notun bekkísu bout ruwat lage, ekbare cafe fori tui biyé gorí fellos. Toi ekbare bout ruwat lage foille foille. Toi foille foille gom no laibo na. Notun mobail, notun fem. Notun bou, notun hór, bekkín gom lage to. Erfore zatte maiyafuaibá 33 34 bosór ói, toró 33 34 bosór, dunozon to same age. Toi to- Toi same age keén óiye de? Boc dunúa soman óiye deri, toi somosya ki ére? Toi toré ladara lage, kintu maiyafuaibáre tottú bura lage. Éilla kiyá goros tora? Tui- Maiyafuain hoó de iín kuriye buri. Morotfuain hoó de iín tiríce biric. Same age de hoó tui. Ói toi, tui to ekkána morotfuain, tui cúndor ói zaibigói 32 33 bosór óile. Maiyafua ókkol de hotá yián hoói, hotá yián hoóito saidde ri tuáñre. 30 óile cúndor ói zaibói de kiyólla, biric ódde tállai. Maiyafuain 20 zattót fara zaibói, buri ówa cúru ói zaibói. Boyos bare ekthu ya ói, cúndor zikkín homi zai. Toi tottú ar wát no lage, maiyafuaibá tottú ar wát no lage, tottú ar- Íbar killa bála laibo, íbar to boc beci ói giyói. Etólla eri. Baire ki ros tui tora? Baire beçi dui ros. Baire koci koci maiyafuain wát lage. Tarfore tora ros tos. Baire beçi notu, ebó notu, tuáñrar maiyafuain de zodi morotfuain dore hái félai to sáfon goille. Hono dorhar asé né? Biyé goros né, maiyafuain gine zibon dóngco gorí dos. Tora to abar baire beçi ókkol wát lage. Tora ki dibi goros? Añára to farar kúzzo de no, maiyafuain de to kúzzo de, maiyafuain de en goró de, morotfuain dore zeraito no de. Na, tora zatte, tora boyos zatte 30 bosór óibo, tora goribi de ekbar 15 bosór zogga maiyafua. Mane torattún 15 bosór ufore, mane. 15 bosór óile ekká gom no niya, enke no buzó de tuáñra ya. Buziba odin. Hom boyosi maiyafua biyé goribi. Killa ás na? Killa tottú cúndor lagon foribo, tor to luicce beça. Tor to cúndor lagon foribo to. Tora zatte 15 bosór. Tuáñrattú morotfuain cúndor lage niki? Tuáñra morotfuain bidec ola saiyóre, Dubaittú aiccé de. Sódittú aiccé dé, en hoó biyá gorí félos. Tor ze maifua biyá goríbi, tui buro giyes goi, tui buro óire bere zong fore giyes goi. Tottún maifua 15 bocór cóto. Tor maifua zottó tor cúndor ói, tui tor ar baári muúntu sók no fagos. Faga. Etólla na, tuñí bála hotá hoói de, ya, tóm bad diya. Etólla cóñço sai biyá gorá foré dé. Biyá asóle fagabi. Toré hoilé tui, toré azar buro óile tui sók fas, baári muúntu sók fagabi. Toré óile dé, toré beçak óile dé.